Ochela kun. Aŋor nuka do district lo ko Kalaki kes adaut aikeun akece ŋurian kama ejaasi iŋarenok, kowaitin lu itemokinere kede aparan kec eutas kes ainumunum. Mito yike die ber ba tete ke nyume ko cam idio ko wuda yo ma me tuko iber. Ka nando dog di ke cone ko le yar do twero gini. Timo gi aber. Oyike wa ba okel sente oromo kede cam oromo. Ocela koro bedo rac. Apugan koro iiko wa ba pi na olwoŋo wa kan dedede do cam di oromo wa. Iik me ceŋ atini dilia tie ber. Tioko wa kan en ame udo sente ame oiko me timo iik ni kuom alem dedede. Nani imiyo tumo no bilo sabari kani? Nada ko kali miyo account ya be accountability ya beri. Kama ni amu no biko kulubo. Ya no woto sente sonu me culo gi. The Central Ministry of Gender, Labour and Social Development contributed 3 million shillings, but the rest of the money was mobilized from our district. There are some partners who have also supported us, like TEDO. There is another one which we received from AIDS Information Centre. We also received support from FORCE. We have received special package from the Woman MP, who is also the guest of honour for today's celebration. Honourable Minister for Teso Affairs has done a lot for this function. Be sente amoto kwame mon mo account apat amoto kwa ye wek district, wek sente no bin i account no. Yo ko kwani direct ka be me lole kina lola iyo. To ni ami ni kanu rude ko di sente. So tam amo ya mo ikan be me ŋo na ŋola do sente no ko do Kampala. Jonano yano mondo kelo Kumi district. Da sente no yo donyo mora culo sente no isa omere. But we are here to celebrate Women's Day and to coincide with PDM, Parish Development Model. We believe in any other agenda, the mothers and the women must be the catalyst of socio-economic transformation of this country. Mondo cuo tiame complain ŋo to that the focus has gone to the women. Do in kame imiyo dako teko me kelo doŋo, pod imiyo idwe mege, pod imiyo cware, pod da imiyo diakal mere. So wan bala mon ocuŋunu jotekunu. Keja ŋul da apoto aŋor nu egitigita konyoun tos kotomono temo akece ŋul be egitigita kopedos ainumunum kosodi aisiekin akec aparan da kojokan. Michael Onyinge, TV East, ko Kalaki District.